Alhamdulillah, Allah ka neupiléh geutanyoe rôh lam golongan ureuëng meuiman. Keumudian juga Allah neupiléh geutanyoe lom di antara seujumlah ureuëng meuiman, neupeurôh lom dalam golongan ureuëng nyang tem meurunoe agama, supaya iman nyang ka na lam dada geutanyoe mangat sempurna, mangat sah. Nyoe salah saboh nikmat dari Allah Subhanahu wa Taala nyang ka neubi keupada geutanyoe, sehingga bak malam nyoe mantong tanikmati geutanyoe. Teuma keu singoh, keu lusa, nyan beu le tameudoá. Gohlom teuntée iman geutanyoe malam nyoe nyang lagée nyoe akan beukeukalan iman lam dada teuh sampai tanyoe tahadapi Allah Subhanahu wa Taala. Leubeh-leubeh lôn kayém lôn peugah, uroe nyoe mi meunyoe tangieng, terutama tanyoe di Aceh, peugah keu Aceh. Ureuëng Aceh uroe nyoe cukup lipéh harapan. Prinsip geutanyoe hana lé uroe nyoe. Teungoh lôn ban-ban tamong covid keunoe. Ureuëng rata gampông meunyoe tamong jas songki covid nyan hana ureuëng gampông. Nyang hana geusé nyang keuneuk sit sagai nyang punya nyang laén meusaboh. Dan pernah meutheun hana meutheun. Tapi barosa muphom that gob watée lam Beulanda oleh cah peudeueng ngon primary. Iba kulét pisang ngon tamon ureuëng nyan. Teuma ilôn putra nyang tinggai. Meunyoe inan hom lé aneuk that, takot 2035 itamong lom nyang laén. Ikalon ureuëng-ureuëng nyang hana rumoh, ya tanyong na peureulée rumoh. Ikalon ureuëng nyang ha galak keu honda, hana honda, itanyong na peureulée keu honda. Seugala keubutuhan-keubutuhan itanyong bandum. Ban takheun galak, ibakée cara. Meunyoe na galak keu moto, na galak keu honda, tamong sajan kamoe lé siat. Hana peutreb meusibuleuen mantong. Nyan na peureulée duek rumoh mewah. Lôn yakin seucara adat hakikat nyan buet Allah. Meunyoe tangieng prinsip ureuëng Aceh uroe nyoe kadang-kadang meunyoe troh keunan ipeugah lé gob na ureuëng tamong. Ngat jelas, kadang-kadang 2035 na ureuëng Kristen, awaknyan péng cukup jai tamong. Ijak bak ureuëng Islam, peue na peureulée péng, na peureulée duek rumoh mewah, tamong Kristen, hana peutreb meulhée buleuen atawa sibuleuen mantong. Lôn yakin kadang-kadang na ureuëng Aceh nyang tem. Geungieng sigoe sawoe hana ureuëng ngieng, geucok laju. Nyoe ureuëng Aceh uroe nyoe. Tapi ureuëng Aceh awai-awai that hana lôn kalon, tingkat ubit lôn. Geuseumayang tan sapeue tan. Tapi prinsip cukup gob. Tapi kon lôn keuneuk peugah, hanjeuet theun covid nyan hana urusan ngon lôn. Nyang peureulée jih tapeugah, barokon ka neupeugah hana theun. Uroe nyoe bai mé boh manok siôn, han le teumpat. Mudah-mudahan geutanyoe di Keupriasan, insya Allah, hana lagée nyan dan sampai ukeue beuet tapeutahan putra nyang ka teupeugah.